¿Sabías que la interrupción voluntaria del embarazo es un derecho en Colombia? Este derecho garantiza que la atención en salud se realice de manera segura, oportuna y con acompañamiento profesional. Si necesitas información u orientación, acércate a tu servicio de salud, donde recibirás información integral y sin barreras. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. ¿Pütüjaa aa'ulu sünain eein wane karaloukta jümaajatü sukuaippa tü ipuotkot müinka sujutiree süchon sulu'u woumain Colombia? Tüü aapünüsü namüin wane'ewai nakua süpüla anainjanain naya, pansaainjatüin sukuaippa tü kasa anainjatkat atüma wane wayuu jierü. Otta müsia jia, jaa'inrüle eeinjana na atüjakana süpüleerua süpüla nojutirajatüin tü süchonkot sümüin, müinka shiyouktüle shia süpüla anainjatüin, lotüinjatüin sukuaippa sücheküle tü wayuukot. Müinka che'ojaale pümüin soo'omüin tüü, pütüjaainjatüin saa'u, jürütkapa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain wane'ewai jukua. Jüsakirapa jünain, nnojo mmolüin jia. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.